ሃይማኖተ አበው ዘአቡሊዲስ ምዕራፍ 2 ክፍል 2 ምስጢረ ሥላሴ ወሥጋዌ። ካልእ መልእክት እምኀበ ዝንቱ መምህር አቡሊዲስ ሊቀ ጳጳሳት ዘሮሜ ዘፈነዋ ኀበ በርደጊስ። አቡሊዲስ ይጽሕፍ ኀበ እግዚኡ ወፍቁሩ በርደጊስ በእግዚእ ንትፈሣሕ ጥቀ እስመ ሃይማኖትነ ዘከመ ትምህርተ ሐዋርያት ውእቱ። ነአምን በአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ከመ ሠለስቱ ገጻት ፍጹማነ መልክዕ ወአካል እሙንቱ እንዘ አሐዱ መለኮቶሙ ዘበአማን አሐደ ስግደተ ይሰገዱ ወአሐደ ስብሐተ ይሴብሑ ወአሐዱ ውእቱ ዕበዮሙ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። እመቦ ዘይዌስክ ካልአ መለኮተ አው ዘያመጽእ ካልአ ስብሐተ እንበለ ቃለ ስብሐቶሙ ለሱራፌል እለ ይብሉ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት ፍጹም ምሉእ ሰማያተ ወምድረ ቅድሳተ ስብሐቲከ ውጉዘ ለይኩን። ከመዝ ሰብሕዎ አንትሙሂ ለመለኮተ ሥላሴ በከመ ስምዐ ኮኑ ዮሐንስ ወጳውሎስ። ዮሐንስ ነገረ ከመ ውእቱ ርእየ ስብሐተ ወልድ እንዘ እሙንቱ ይሴብሕዎ በስብሐት። ወጳውሎስኒ አጠየቀ ዘንተ አሐደ ስብሐተ ከመ ውእቱ ዘመንፈስ ቅዱስ እስመ ይቤ ከመ ቃል ዘተናገርዎ ውእቱ ዘመንፈስ ቅዱስ በከመ ርእዮ ነቢይ እንዘ ውእቱ ይሴባሕ እስመ ስብሐተ መንፈስ ቅዱስ ውእቱ ስብሐተ ወልድ ወስብሐተ ወልድኒ ውእቱ ስብሐተ አብ ወስብሐተ አብሂ ውእቱ ስብሐተ ወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። እስመ አብ ወላዴ ወልድ ውእቱ ወዓዲ ወፅአ እምኔሁ መንፈስ ቅዱስ በግብር ዘኢይትነገር ወኢይትኄለይ በኀልዮ እንዘ ኢይቀድም አሐዱ እምካልኡ ወካልኡ እምሣልሱ እንዘ ኢይዴኀርሂ። ወልድሂ ቃሎሙ ውእቱ ለአብ ወለመንፈስ ቅዱስ ወመንፈስ ቅዱስሂ መንፈሶሙ ውእቱ ለአብ ወለወልድ ወበዝንቱ አእመርነ ከመ አሐዱ ውእቱ መለኮተ ሥላሴ ወሎቱ ንሰግድ። ወአበዊነሂ እለ ተጋብኡ በኒቅያ ይቤሉ እመቦ ዘይፈልጥ አሐደ መለኮቶ ለእግዚአብሔር አብ እምወልድ ወእምመንፈስ ቅዱስ ወንሬስዮሙ ከመ እሙንቱ ኮኑ በትእዛዘ አብ ዘከማነ ወአኮ እሙንቱ እምዝንቱ አሐዱ መለኮት ውጉዘ ለይኩን። ወካዕበ ንሕነ ንሰብክ ወልደ እግዚአብሔር ለፍጻሜ ሃይማኖት ከመ ውእቱ ተሠገወ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ወኀደረ ምስለ ሰብእ ወአኮ ገባሪ ውእቱ በብእሲ አላ ገባሪ በነቢያት ወሐዋርያት አምላክ ፍጹም በሥጋ ወውእቱ ብእሲ ፍጹም በመንፈስ። ወአኮ ውእቱ ክልኤ አሐዱ ወልድ መለኮታዊ ዘበአማን ጸዋሬ ብእሲ ወካልኡ ብእሲ መዋቲ አኮ ውእቱ እምሰማይ እምኀበ እግዚአብሔር አላ ውእቱ አሐዱ ዋሕድ እምሰማይ ወዋሕድ ዲበ ምድር ውእቱ እግዚአብሔር ዘበአማን ወብእሲ ኅቡረ። ወበአርአያ ሥጋ ያድኅን ዓለመ በአርአያ አምሳሊሁ በከመ ነሣእነ መንፈሶ መለኮታዊ ዘወሀበነ በንፍሐቱ እንዘ ውእቱ ከመ ብእሲ ወበአርአያ ብእሲ ውእቱ ንጉሥ ለእለ በሰማያት ወለእለ ውስተ ምድር ወመትሕተ ምድር ወንሰብሖ እስመ አሐዱ ውእቱ እግዚእ። እመቦ ዘይብል በእንተ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘውእቱ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ከመ ውእቱ ብእሲ እምሰማይ እምኀበ እግዚአብሔር ተወሰከ ዲበ ዘወለደቶ ማርያም ወከመ ውእቱ ክልኤቱ ገጻት ፍጹማን ወዘይብል ዘንተ ያእምር ከመ ነኪር ውእቱ ወእቱት እምተስፋ እግዚአብሔር ወእግዚአብሔር ቃል። እግዚአብሔርሰ ቃል ዘቦቱ ኩሉ ኮነ ወዘእንበሌሁሰ አልቦ ዘኮነ ዘውእቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ገባሬ ኩሉ ዓለም ዘከመ መሀሩነ ዮሐንስ ወጳውሎስ። ወኢይቤሉ ከመ ቃል ጸዋሬ ኢየሱስ ዘወለደቶ ማርያም አላ ይቤሉ ከመ ውእቱ መጽአ ውስተ ዓለም ወወፅአ እምብእሲት ወኢይቤሉ እስመ ብእሲ ሥጋዊ እምሰማይ ኀደረ በብእሲ ምድራዊ አላ ተብህለ እስመ አዳም ዳግማዊ ውእቱ እምሰማይ ዘውእቱ ቃል ዘአልቦቱ ሥጋ ተሠገወ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ከመ ይረስየነ ሰማያውያነ አምሳለ ዚአሁ እስመ ውእቱ ሰማያዊ። ወንሕነሰ ምድራውያን ተጸዋዕነ ውስተ ሱታፌ ወልደ እግዚአብሔር ዘተሳተፈነ መዊተ በዲበ ዕፀ መስቀል በከመ ኩሉ ሰብእ እንዘ እግዚአ ስብሐት ውእቱ ዘኢይክል ሞት እኂዞቶ ዘከመ ኩሉ ሰብእ አላ ውእቱ ያበጥል ሞተ ወያበርህ በብርሃነ ሕይወት ዘለዓለም ወይሁበነ መዊኦተ ኃይሉ። እመቦ ዘኢየአምን በብእሲ ዘወለደቶ ማርያም ከመ ውእቱ አምላክ ዘኮነ ሰብአ ወከመ ውእቱ ዕሩይ ምስለ አብ ወውእቱ አምላክ ቀዳማዊ ዘኢይትዌለጥ በለቢሰ ሥጋ ወኢየሐምም በመለኮቱ ውጉዘ ለይኩን። እመቦ ዘይብል እስመ ከመ ሥጋሁ ለመድኃኒነ እምሰማይ ውእቱ ወኢኮነ ፍጡረ በህላዌሁ ወውእቱ ዘእንበለ ጥንት ሀሎ እምቀዲሙ ምስለ እግዚአብሔር በተዋሕዶ ወኢየአምን ከመ ውእቱ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ውጉዘ ለይኩን። ወዘሰ ይብል ከመ ሥጋ አምላክ ውእቱ ወይሰገድ ሎቱ በተዋሕዶ እንበለ ፍልጠት እስመ ሥጋሁ ለቃል ዘኢተፈጥረ ውእቱ ብፁዐ ለይኩን እስመ ኢተዐቅፈ በሥጋሁ ወኢበሕማማቲሁ። ወዓዲ ንሰግድ ሎቱ ምስለ ሥጋሁ እስመ ውእቱ ወልድ ዋሕድ ወልደ እግዚአብሔር እምቀዲሙ ወእስከ ለዓለም። ወዓዲ ይሜህረነ ከመ ንትአመን በዳግም አስተርእዮቱ ዘከመ ትምህርተ ቅድስት ጥምቀቱ። ክፍል 3 ምስጢረ ተዋሕዶ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ አቡሊዲስ ሊቀ ጳጳሳት ዘሮሜ ውስተ መልእክቱ ዘፈነዋ ኀበ ዲዮናስዮስ። ንትአመን በፍጡር በተዋሕዶተ ፈጣሪ ምስሌሁ ወዘንተ ነአምር ሶበ ኀብረ ፈጣሪ ምስለ ፍጡር ኮነ አሐደ ህላዌ ጽኑዐ በአሐዱ አካል ወአኮ ክልኤ ህላዌ። ወዘንተ ነአምን ንሕነ እጓለ እመሕያው እምፍጥረትነ እንዘ ክልኤ ህላዌነ ዘውእቱ ነፍስ ወሥጋ ይከውን አሐደ ወይልህቅ በአሐዱ አካል ወይሰመይ ብእሴ። ሃይማኖተ አበው ዘፊልክስ ምዕራፍ 1 ክፍል 1 ነገረ ትስብእት። ይቤ ቅዱስ ፊልክስ ሰማዕት ሊቀ ጳጳሳት በውስተ ድርሳኑ ዘደረሰ በእንተ ትስብእት ወሃይማኖት፣ ንሕነሰ ናወግዝ እለ ይሔልዩ ሕማመ አው ሞተ ለመለኮት። እመቦ ዘይብል እስመ ክርስቶስ ዘተሰቅለ ብእሲ ውእቱ እንበለ መለኮት ወኢየአምን ከመ ውእቱ አሐዱ አካል እምሠለስቱ አካላት እግዚአብሔር ቃል ወብእሲ ኅቡረ ዘከመ ነአምን ንሕነ እስመ እግዚአብሔር ቃል ሐመ በሥጋ እንዘ ኢየሐምም በመለኮት ወሕማም ዘሥጋ ተኈለቈ ሎቱ በከመ ይቤሉ አበዊነ ንጹሓን። ክፍል 2 ምስጢረ ተዋሕዶ። ወካዕበ ይቤ ንጠይቅ ክፍላተ ክልኤቱ ህላውያት ወስመ ክልኤቱሂ ክፉል በኵሉ ጊዜ በምግባር ወበነገር ዘውእቶሙ መለኮት ወትስብእት። ወሶበ ንቤ ከመዝ ኢይምሰልክሙ ዘንከፍሎ እምድኅረ አሐዱ ከዊን ወዳእሙ ናጤይቅ ህላዌ መለኮት ወህላዌ ትስብእት ወዓዲ ነአምር እስመ ቃል አኮ ዘተመይጠ እምህላዌ መለኮቱ ለከዊነ ትስብእት ሶበ ኀደረ ላዕሌነ ወኢኮነነ ክርስቶስ እኅወ በግብር ሐዲስ አላ ለቢሶ ሥጋ ዚአነ በተዋሕዶ ዘኢይትነገር። ክፍል 3 ነገረ ትስብእት። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ፊልክስ ሰማዕት ነአምን ይእዜ በክርስቶስ ኢየሱስ አምላክነ ወንትአመን በአሐዱ አካል ወበአሐዱ ገጽ ወበአሐዱ ህላዌ ዘእግዚአብሔር ቃል ዘኮነ ሰብአ ወዓዲ በተፀንሶቱ ዘእንበለ ዘርእ ወውእቱ እግዚአብሔር ቃል ዘቦቱ ልደት በሥጋ በሕማማት በዲበ ዕፀ መስቀል ወመዊት ወትንሣኤ ወበእንተ ዝንቱ እንዘ ሀሎ በዲበ ዕፀ መስቀል ውእቱ ያነሥእ ኵሎ እለ ሰከቡ እምዓለም ወውእቱ ዋሕድ ለአቡሁ እንዘ ሀሎ በሰማይ ውእቱ ሀሎ በምድር ወእንዘ ውእቱ ያስተርኢ ወኢያስተርኢ። ወውእቱ ወልደ እግዚአብሔር እምቅድመ ዓለም ወኀደረ ውስተ ከርሣ ለእግዝእትነ ማርያም ቅድስት ድንግል በደኃሪ መዋዕል ወውእቱ አሐዱ ገጽ ወአሐዱ አካል ወአሐዱ ህላዌ ዘምስለ ትስብእት። ዘኢየአምን ወኢይትአመን ከመዝ ንሕነ ናወግዞ። ሃይማኖተ አበው ዘአቡሊዲስ ምዕራፍ 4 ክፍል 6 ምስጢረ ሥጋዌ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ትሩፍ አቡሊዲስ ርእሰ ኤጲስ ቆጶሳት ዘሀገረ ሮሜ ወለእመኒ ቃል ሥጋ ኮነ በከመ ጽሑፍ እመቦ ዘሰገደ ለቃል ናሁ ሰገደ ለሥጋ ወለዘሂ ሰገደ ለሥጋ ናሁ ሰገደ ለቃል። ከማሁ ዓዲ አበዊነ ሐዋርያት ሶበ ሰገዱ ለሥጋ ቅዱስ ሰገዱ ለእግዚአብሔር ቃል ወከማሁ መላእክትኒ ኮኑ ይትለአኩ ለአርአያ ሥጋ ወየአምሩ ከመ ውእቱ እግዚኦሙ ወይሰግዱ ሎቱ። ወሶበሂ ወለደቶ ማርያም ድንግል በሥጋ ወለደቶ ለቃል በእንተ ዝንቱ ወላዲተ አምላክ በአማን ይእቲ። ወሶበሂ ሰቀሉ አይሁድ ሥጋሁ ለእግዚአብሔር ቃል ዘተሠገወ ኪያሁ ሰቀሉ ወአልቦ ውስተ መጻሕፍት ምንትኒ ፍልጠት ማእከለ ቃል ወሥጋሁ አላ አሐዱ ህላዌ ወአሐዱ ገጽ ወአሐዱ ግብር ውእቱ ኵለንታሁ አምላክ ወውእቱ ኵለንታሁ ብእሲ ወአሐዱ ግብር ዘመለኮት ወዘትስብእት ኅቡረ። ክፍል 7 በእንተ ዐላውያን። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ ትሩፍ አቡሊዲስ ርእሰ ኤጲስ ቆጶሳት ዘሮሜ። ንሕነሰ ነአምን በአስተርእዮተ እግዚአብሔር ቃል ጥዩቀ ወኢያፍልሱነ ዐላውያን በስሕተት ወኢይግድፉነ ለፌ ወለፌ። ወዘሰ የአምን በአፉሁ ከመ እግዚአብሔር መጽአ ወይትአመን በልቡ ከመ ውእቱ ብእሲ ዕሩቅ እምነ መለኮት ኮነ እምብእሲ ዘይትዔረይ ምስሌነ ወኢይትአመን ከመ ወልደ እግዚአብሔር ተወልደ እምብእሲ ተቃራኒሆሙ ለምእመናን ወሰንአሆሙ ለዐላውያን ውእቱ። ወለነሰ ይደልወነ ንዕቀብ ትእዛዘ እግዚአብሔር ወአኮ ተቃርኖተ ሰብእ ከመ ዘይትላኰይ። አላ ንእመን በቃለ እግዚአብሔር ዘመጽአ ኀቤነ በስመ ሐዋርያት ብፁዓን ዘርእዩ ስብሐተ እግዚአብሔር ዘይትሌዐል እምኵሉ ወሰምዑ እንዘ ይከውን ሎቱ አብ ስምዐ እምሰማያት ወሰበኩ ውስተ ዓለም በአምላክ ሥግው ቃል ዘኮነ ሥጋ ወመንፈስ ዘያሐዩ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ውእቱ እንበለ አብ በልደቱ በዲበ ምድር አላ አምላክ ዘወረደ እምሰማይ ወአኮ ብእሲ ዘተወልደ እምዘርአ ብእሲ። ወባሕቱ ይሰመይ ወልደ እጓለ እመሕያው በእንተ ትስብእቱ ከመ ይክሥት በዝንቱ ሥልጣነ መለኮቱ ወያድኅን ዓለመ በስሙ ባሕቲቱ ወውእቱ አኃዚሆሙ ለእለ ውስተ ሰማያት ወሎቱ መንበር ውስተ ሰማይ ወይሰግዱ ሎቱ መላእክት ወይሴባሕ በመለኮቱ ምስለ አብ ወመንፈስ ቅዱስ ወኢይርስዑ ዘንተ ምሁራን ከመ ኢይደቁ ውስተ ግዘት እስመ ከመዝ ይቤ ብፁዕ ውእቱ ዘኢተዐቅፈ ብየ። እመቦ ዘይፈልጦ ለመድኅን በእንተ ትስብእቱ ወሕማማቲሁ ወይሰግድ ለብእሲ ህየንተ እግዚአብሔር ወይብል እስመ ዘተሰቅለ ዕሩቅ ብእሲ እመለኮት ወያፈልስ መለኮተ ለከዊነ ትስብእት ኢይረክብ መድኃኒተ ዘእግዚአብሔር። ዘኮነ በትስብእቱ እስመ ዘተወልደ እምብእሲት ሐመ ወሞተ ውእቱ አድኀነነ። ወብእሲትሂ ሶበ ወለደት አምላከ አምጽአት ሕይወተ ዘለዓለም። ወዝንቱ ሶበ ተዘከረ በሰብእ አብጽሖ ለሰብእ ኀበ ሱታፌ ሕይወት ባሕቲቱ ወበሞቱ አብጠለ ሞተ እምኔሆሙ ወበትንሣኤሁ አፍለሶሙ ውስተ ሕይወት። እመሰ መድኃኒት ኮነ እምእግዚአብሔር ወአኮ እምካልእ ወተሐደሰ ዓለም ዳግመ ዘሂ ተወልደ ወተሰቅለ ወሐመ መድኅን ውእቱ። ወአኮ ዘወለደቶ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል ማርያም ብእሲ ዕሩቅ እመለኮት ወኢዘሰቀልዎ አይሁድ ብእሲ ባሕቲቱ አላ አምላክ ዘተወልደ በሥጋ እምብእሲት ወኪያሁ ሰቀሉ አይሁድ። ሃይማኖተ አበው ዘአቡሊዲስ ምዕራፍ 5 ክፍል 8 ነገረ ትስብእት። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ ቅዱስ አቡሊዲስ በእንተ ትሥጉተ እግዚአብሔር ቃል፦ ኦ አኀው እስመ ወንጌል አስተዳለወ ለነ መድኃኒተ ወቦቱ አእመርናሁ ለእግዚአብሔር ዘመጽአ ውስተ ዓለም ወአፍለሰ ምግባረ ሰብእ ኀበ ስብሐተ መለኮት ልዑል ሰማያዊ በሕይወት ብፅዕት ወተፈጥረ ሐዲስ ልደት በኢየሱስ ክርስቶስ። ወኵሉ ዘየአምን በእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ይከውን አምሳሊሁ ለክርስቶስ ወይሬኢ ስብሐቲሁ ወይትዌለጥ ምስሌሁ ውስተ ስብሐት። ውእቱ ይዌልጥ ኀሳረ ሥጋነ በከመ ተብህለ ወይሬስዮ አምሳለ ሥጋ ስብሐቲሁ ዘከመ አዘዘ ኃይሉ ከመ ይግነይ ሎቱ ኵሉ ፍጥረት። ኢይኅድር መኑሂ በአርአያ ሥጋ ወሕማም ወሥጋሂ ወኢይትአመን መኑሂ በክርስቶስ ከመ ውእቱ ብእሲ ባሕቲቱ ዕሩቅ እመለኮት ከመ ኢይድኀፅ እምነ መድኃኒት እስመ ብእሲ ኢይክል ያድኅን ዓለመ ወሞቱ ለብእሲ ኢያነጽሖ ለዘይጠመቅ በስሙ። ወኵልነ ንጠመቅ በሞተ ክርስቶስ ወነአምን እስመ ሞቱ ለክርስቶስ መላኬ ሕይወትነ አፍለሰ ሞተነ ኀበ ትንሣኤ። ወክርስቶስሰ አብጠለ ሞተ ወአብርሃ ለሕይወት ዘለዓለም በከመ ጽሑፍ። ወኢይክል መኑሂ እምሰብእ ያብጥል መዊተ ወያብርህ ለሕይወት በከመ ይቤ ዳዊት፦ መኑ ሰብእ ዘየሐዩ ወኢይሬእያ ለሞት ወመኑ ዘያድኅና ለነፍሱ እምእደ ሲኦል። ወዘኢክህለ ያድኅን ነፍሶ እፎመ ይክል ያድኅን ካልአነ፧ ወዘኢክህለ ያድኅን አሐደ እፎመ ይክል ያድኅን ኵሎ ዓለመ፧ እስመ ኃጢአት የኀድር በውስተ ሰብእ ወሞት ይተልዎ። ይቤ እስመ ሞት ቀነዮሙ ለሰብእ እምአዳም እስከ ሙሴ ወለካልኣንሂ እለ ኢአበሱ አምሳለ ዕልወቱ ለአዳም። እምቀዲሙ ዘአበሰ አዳም ወሶበ አበሰ አሜሃ ወለደ ዘከመ አምሳሊሁ። ወእምውእቱ መዋዕል በጽሐ ላዕለ ኵሉ አሐዱ ትእዛዝ እምኀበ እግዚአብሔር ዘይብል አንተ መሬት ወውስተ መሬት ትገብእ። ሙሴሂ ኢክህለ ያሰስል ሞተ አላ ሎቱኒ አኀዞ ወለኵሎሙ እለ ኮኑ እምድኅሬሁ ቀነዮሙ ሞት። ወክርስቶስሰ በሀብቱ ለሊሁ ወሀበ ሕይወተ ለኵሉ ወሃይማኖትኒ በክርስቶስ ይሁብ መንፈሰ ሕይወት። ወውእቱ ዘነፍሐ እምድኅረ ትንሣኤሁ ወወሀበነ መንፈሶ ቅዱሰ ወመንፈስ ቅዱስሂ ውእቱ መንፈሰ እግዚአብሔር ወአኮ ዘሰብእ። እንዘ እግዚአ ነቢያት ወእግዚአ መላእክት አስተርአየ በሥጋ ወሎቱ ይገንዩ እለ ውስተ ሰማያት ወእለ ውስተ ምድር ወመትሕተ ምድር ወሊቃናት እለ ውስተ ሰማያት ወሥልጣናት ወኃይላት ወአኮ ዘይገንዩ ለሰብእ አላ ለአምላክ። ወኵሉ ብርክ ይሰግድ ሎቱ እለ በሰማያት ወእምድር ወመትሕተ ምድር ወየአምን ኵሉ ልሳን ከመ እግዚእ ውእቱ ኢየሱስ ክርስቶስ በስብሐተ እግዚአብሔር አብ። እንከሰ እስመ ክርስቶስ አስተርአየ በሥጋ ዘኢያስተርኢ ፍጹመ ወተናገረ ዘከመ አምላክ ወገብረ ኵሎ ዘከመ አምላክ ወውእቱ ወልደ እግዚአብሔር ዘበአማን ሐገገ ሕገ ለሰብእ እንዘ ይብል አነ እብለክሙ ወአዘዘ ነፋሳተ ወባሕረ ወመናፍስተ ርኩሳነ። ወሰብእሰ እለ የኀድር እግዚአብሔር ላዕሌሆሙ ወኃይል እምእግዚአብሔር ኢይክሉ የሐግጉ ሕገ እምርእሶሙ ወኢይክሉ የአዝዙ ዘእንበለ በኃይለ እግዚአብሔር። ወበእንተ ዝንቱ ይቤ ጳውሎስ ሐዋርያ እስመ አነ እብለክሙ ዘንተ ወአኮ እግዚእየ። ወዓዲ ይቤ በካልእ ገጽ አኮ አነ ዘእብል ዘንተ አላ እግዚእየ ውእቱ። ወበዝንቱ ይከሥት ትእዛዞ ከመ ውእቱ እምኀበ ክርስቶስ ወአኮ እምርእሱ። ወእንዘ ያርኢ ምክረ ኢይቤ በእንተ ምግባር ከመ እምዚአሁ አላ እምነ መንፈስ ዘተውህቦ እምኀበ ክርስቶስ ወለሊሁኒ ይቤ ብየ መንፈሰ እግዚአብሔር። እመሰ ኮንክሙ ተኀሥሡ ምክረ ክርስቶስ ዘይነብብ በላዕሌየ። እመቦ ዘይብል እስመ ክርስቶስ ብእሲ ዘኀደረ ቦቱ አምላክ ውጉዘ ለይኩን። ዝኩሰ ረሰዮ ለእግዚእ ከመ አሐዱ እምአግብርት ወአፍለሰ ጽድቀ መለኮቱ ወረሰዮ ዘከመ ኮነ ድኅረ አምላከ እንዘ ኢኮነ አምላከ ዘበጽድቅ ወያሰትት ስግደተነ ለመድኅን። ንሕነሰ ንሰግድ ለክርስቶስ ከመ ውእቱ አምላክ ወአኮ ከመ ውእቱ ማኅደር ለካልእ አምላክ። ወኢነአምር መኑ ውእቱ እግዚእ ወመኑ ውእቱ ገብር ወመኑ ውእቱ መድኅን ወመኑ ውእቱ መንፈስ ማሕየዊ ዘየሐዩ ዘእንበለ አሐዱ ክርስቶስ በከመ ተብህለ በመጽሐፍ። ወምንት ውእቱ መንፈሰ ሕይወት ወመኑ ውእቱ አዳም ወመኑ ውእቱ ምድራዊ ወመኑ ውእቱ ሰማያዊ ዘተረክበ በአርአያ ሰብእ በእንተ ሥጋ ዘነሥአ እምድንግል ማርያም። ወውእቱ አምላክ ኃያል በእንተ ዘተዋሐደ ምስሌሁ መለኮት ሰማያዊ ዝንቱ ዘሎቱ ስብሐት ምስለ ኄር አቡሁ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም አሜን።